Ma HP baru. Di mana nganu si ambil uang itu na pake beli HP baru? Palingan anu, uang na pinjam ji itu, atau HP-nya yang na pinjam. HP baru tawwa, eh. Iye, HP baru. Alhamdulillah. Iya, tunggu mi beli tong ka.